Asalu, Asalu ku je pam de. Asa Nsung banai Sa Nseu pirang ye. Na ne ye hang je lam da. Ina kiki, na ye lam ni. Nagaland ke mo tung pirang ye. Ang lam ni. Na ne ti le o ko lo. Asalu, Asalu village la da tuna ne bo de. Ne asai aya. Nagaland, Assam hai da kalu lamui, Asalu ge GBB sport hang kelu je, Asa Nsung bana Asa Nseu pirang ge. Nagaland nung ai ge, Nagaland bo tung o pirang hang la da. Narang ge. Ai ge, Nagaland non ni. Sai nya da, di ko nya da. Sai ka ke bin toi ko nya da. Sai ka ga da. Ma, le. Prim nam pa ko nya da. Le mi bo le ja, hang lamui. Aya, Song Santagu Women Secretary pile lamui. Aya, nigo singer pile lamui. Aya, nigo artist pile lamui. Ang la da, pirang da. Kilu betu. Kilu be. Azang chemeti punglu kiu ja. Ui, gena sagap kalu ja. Chemeti punglu ja, ai ga hang sagap lu ja. Sagap lu chile. Azang pren si beting. Chemeti punglu ja. Ne, ai da kilu betu ja. Sabam pu da. Kilu be je salu me da ko. Ba gene sakau se. Kan sak be ba. Ui, gile ne sak ke je ni. Ai kilu be je. Ai ga chemeti punglu sa hang lu chile. Uli ane lo. Ane mi punglu le hang la. Ai gene sak ke je ui ne. Instrument sak ke be. De sang ne. Thala ka da. Ai da nda sa nai mi srong. Apo ning e penui. Lung da ta ro ba meeting ge. Apo da. Sa nai mi srong ta ro ba meeting ge. Asa gun sung tle. Asa nai pe gu ma ne ra me rei bam bam. Ai da Sa Nsung, Sa Nsung ku ba me da. Apo da ai da Assam, Asalu keluar ga lamui. Pi ne ne ma wang ga pi lebui. Ai da pe ji tat ko da. Ai da pe ji ji na ko sa. La la nga ro ga tat ko. Sa Nsung kai pi ne ma pi do. Sa Nsung jing su kang da, le se do. Pi ne na. Penui hang ane ai ja, penung ki ja. Pekui di lau, ba pebung di lau, ba bam be lau, sung. Anui ne te be sak ja. Ane ai ja, Sa Nsung ja ku da. Ai ja, Sa Nsung pe ja tu ga lo ja lamui da. Ngau mang mara me. Ai ja, Sa Nsung de le ni Manipur, Nagaland ge bam mara me. Ai ja, Sa Nsung le ka se be sa, Asalu, Asalu ku ja bam de. Ai ja. Salu tingkai ki beje he. Salu tingkai ki le, tingkai ki le beje. Ainda singa sa gun sung gum jang ngai ne. Tingkai du bui si gu. Ai ne to slai guing kui rui pe beje. Sa Nsung gu gum ngai ye tingkai guing si si le ye. Hai je Asa Nseu. Asalu Sa Nsung pi loi da, ka Sa Nseu pi loi da, lam na Sa Nseu ka che be, pan se be, kam bai be bam chu rang ko ma le, a ja, sa gu ha dua, ha che lu te be lu be, ha me, ha che ra me, kai be bam, a ya pu gu ha dua da, a ja, che pu gu re be bam da, sa gu, sa nai mi srong. Asalu na ma, sa nai mi srong gu ga. Hang na gu da. Hang na. Nga che ka kai le. Sa Nseu. Sa Nseu. Cheu kai be bam, pa gu, cheu kai be ki. Sa Nseu ki te te be, cheu kai rang a cheu pung wang lu ja. Ade Sa Nseu da. Ai ya, hai mi na hang tang lu ja, mi lung wang tang pi de lam da. Ngo mang me. Hala me bam mara me, ai ja Sa Nseu de le, ka che be rang a de lamui, pi mi lu lo. Sungkang lei ka le su. Penui hang ane. Pelung yen se gum de peki phetuang de. Cheu kai ba hang bam la le le ka che be nom hai le. Che je na Sa Nseu je kut le je. Agu ha dua se. Lung ha dua bu kai ko le. Sa Nsung, Sa Nseu pi lu ja ni. Kai ge de sa ga sa lu je. Wang dai u da. Pi la hang me bo la mai. Mane ngora lang mai, ntang ko di ko na. Mane first time. Pa history bam le ja, mai ne ngora lang, ngora mai lang me le ni. Cho cho mai ne ngau ko la ye. Mai. Nung kan, nang le mai ne ngau kho he. Chelu ja, ai ga. Ai le ja mai ne ngau rai thu ko la le Sa Nsung, Sa Nseu. Ani pilu jan suna wang dai da. Sang me ui le me lamui. Second time. It's the second time da. Nang de second time he. Okay, second time pa ngau le lo da. Nang ne first time ma. Ai le ja rai lang be lamui re. Mai ne a chelu ja ui le me. Le ba me lamui ni. A jam du first time ne ngau le. Mai date ki je 6 March 2026. 6 March 2026. Ani mai pilu ja. Ai song ta ka lu ja wang dai u da. Ai ja Asa Nsung bana Sa Nseu pi la ta me bo de le Nagaland me bo ka che ba. Ai ge ne rang ai ja lamui. Bye.